Mei kiu Pungring twmei pu hei guay swna thei kanmei pari tei karalou puni. Heikumna Pungring tuang pari le sei guay khou phey gaulouna bammei le twna mpeyna khou kazimei tuang chanamei pari khat nai e. Mei kiu thu Pungring twmei pu hei nrunana swna lungc bam khwan e tw e kaganv khat khou. Nrunana nunc tei hei aniu pupouc nunc lungcthau rey khou thu nrunana nunc tei hei malana ni mpeyna sw e twna sa e. Nrunana hei kakailuangc khou lungcgay liangmei puna twna pui gaymei kanei, kalun gaymei kanei zianna bam khwan e tw e kakhampui kakhampu swna. Zianna bammei ganv khou hei mei Pungring twmei pu hei nrunana sw tei bi zaeng khou rui kailuangmei guay ruina mala the tw e. Nrunana e twpui zaengna khou ruina malana sw tei bi zaeng khou ruina mei nrunana tei bam ngam mak khena kamei hei guay guan the, guay guan ta ka the tw e. Kumna zingbangc chang chang ruina gaanv gaymei tei kumna kalulungc tei gaanv sw the, kalan zaeng zaeng rui guay guan the tw e, guay guan the tw e kamei hei. Kumna twna pui kanei ta kumna zianna bammei tei ni mei guayna ruina karang the tw e. Lungcgay liangmei pu mei twna pui kai tei Pungring tuang kakhampui kai tei nei khat thu tarang kai sw khang maku balu pat the tw e. Kum pat bi ganv khou hei kailuangmei guay ruina Pungring ta tei guay swna kadaihpui nei, ngaidahpui nei swluai mak ge tw thu tarang kai khou aniw kazauh twmei twna sa tei bi zaeng khou ruina kapu ruina twna pui khou ta luna tuang khampu ta tei guay swna swluai khang nuhlou o, kabam dinclou o twna sa e tw e. Kumna kamei hei twna pui rui nuh makna kumna thiam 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 thiamna thiam guang the tw e. Kumna ching thangc phu tei thei zang thangc bam dat, kapy thangc bam kaphu tei kabang thangc bam dat, dihpy thangc phu tei dihba thu bam dat twna phu tow thui mak khe tw e. Kum sini kailuangmei tuang pressure ta lang twna kapu ruina twna pui khou ta thiam the tw e. Luna khampu tei tui thangc bam cho dinclouna ro, kumna ta kai tarang kai sw ngam ni tu hamh mak khe, luai ngam tu mak khe twna sa bi zaeng khou ruina kailuangmei pressure ta lang tei bi zaeng khou twna pui tei kapna kapna luang thangc bam khwang the twna dinclou e tw e. Kumna luang thangc gang tei ki guay swna bammei tei kailuangmei na guay kata gang how ra pui na, kailuangmei na guay thu kata zauczih the, Pungring the kamei guay guan bammei hei twna how tei bi zaeng khou rui guay thu kamikdui kaina ding bam the tw e. Kailuangmei guay ruina mei guay ta tei nim the tw e. Nimna maansei rui guanmei guay tei mei thu kamikdui karui ruina kailuang thu tei zay kei the tw e. Zay keina mei guay ta tei tarang kai ma khou zay guangna swluai nimei hu khou twna pui ta ruina akhampu ta swluai ni khou ai pheyna thu balou ni he twna kamei rui dakloumei phey tei, kabaanc kha rui dakloumei phey tei patna guay khou ta balou the tw e. Balou tina mei guay tei kamikdui karui rui kapna bam the tw e. Heikumna twna pui ni kap tam the, kanei nei kap the. Kum khwan sini kailuangmei guay rui mei ti tei guay ling linglou lana heikumna swluailou the tw e. Swluaina mei guay zanc tei suang tiki suang bam khou twna pui ta ruina Pungring zanc mei tu nu e twna lu swan the tw e. Kamei mei lu na ni nai, Pungring zanc mei tu nu e twmei lu akhat nai e, custommei lu khat. Niw pupouc rui saloumei mei lu tei swanpui ganv khou hei Pungring tuang suangloumei galai khou hei zanc bang guay tei kapit prik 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 prikna kapit thau the tw e. Kum twna mei guayna ruina mei zanc hei tu pingna kazit ganv the tw e. Kazit ganv twna thingbang swna ni thaulou the tw e. Mei thingbang tei Pungring twna ni kaw e twna heikumna Pungring bang twna ni sa e twna kumna pari rui raclou bammei pupouc nunc ruina. Heikumna mei guaypi tei tarang kai mun khou thanglou bam khwan e tw e. Chang mun khou kumna twna pui rui phey dakna kakhampu ta makumhna latlu zing zingna bam khou lu swan bam khwan e khat hei. Mei lu swanna phey dak bam khou mei guaypi tei tap kaina kangang khou kaiphianna thei the tw e. Twna pui tei ni guay le tw kumna thei tam, thei tat cham kan the. Mei Pungring tuang pi tei kaiphian tei bi zaeng khou ruina twna pui tei ni kakhampu thei kumna tat kan the tw e. Mei hei aniw tuang pari lungcthau rey khou nai bammei pari the, Pungring twna tau ni Pungring bang Pungring puang twna nai e. Hei tei ni kandihmei guay rui thei e mei Pungring bang tei. Kumna mei tuang pari hei luinamei pari baihmei ni nai bam nu e tiki thu Pungring twmei pu tuang pari khou guay swna pat kanmei kani kakhou marei pan gauloumei tuang pari tei aniw thei e. Kumna mei pari pupouc nunc rui raclou e, mpeyna khang meic zaeng simei nzianmei tuang pari e. Na chuloumei guay khou, mi tuang pari khou rui para gaymei la kandiu. Kumna mei guay khou gouloumei le twna, pari tei ning pat pui zaeng khou rui pari tei raclou zip pui tuang e. Thuanc ku the pari phungc guangmei, raclouna bammei hei, Samson Paanmei rui raclou tuang e, thuanc ku the.